Hatun Punlla, Achil Taytiku Pachakama, Achil Pachamama, Inti Tayta, Killa Mama, Puyu Mama, Wayra Mama, Yaku Mama, Hallpa Mama, paykuna tukuy murukunata pukuchishpa, ñukanchikkunaman kawsayta karashkamanta, kushikuy, yupaychay, tushuy, Hatun Punlla, Inti Raymi. Imashinalla kapankichik? Tukuykunallata allikuman kashpaka, allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik, runa llaktakunapak rikuchik antakuman. Ñukakumi kapani Achil Karashka Rafael Pérez Anrango. Cotacachi kitipi kanakupanchik, Imbabura marka, mama llakta Ecuadorpi. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Soy Achil Karashka Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. Las comunidades de Cotacachi, agradeciendo a la Madre Tierra, al Padre Sol, al Achil Taytiku, a la Madre Agua, por haber dado muchos frutos, realiza toma de la plaza aquí en la ciudad de Cotacachi. Esperamos que nos acompañe. Paktalla yallipashunchik kay rikuykunapi. Ari, tushushpanti, tushushpantipash yallipashunchik, mashikuna. Calera llaktakumanta tushuk mashikukunaka tantanakushpa sumaklla mikuykunatami chariripan, allpa mamita tukuy murukunata pukuchishkakunata. Los comuneros danzantes de La Calera va a realizar el almuerzo comunitario de la producción de la Madre Tierra. Sumak pacha murukukunata yanushpa apamushka kapan warmi mamakunaka kusa tushuk mashikukunaman. Imashpa, ña costumbre kashkamanta, pacha tayta mamakuna puntamanta yachashka kaymantami kashnataka na kunkashpa katinakunchik wawakuna. Kaykupika ñukanchik Hawa Pacha Taytiku karashka, Hawa Pacha Tayta Dios karashka bendicionkunawan kawsanakunchik. Kaykupika golpekullata, con mucha atención, katita ayudawapaychik nachu. Mikunaychik, mikunaychik. Ay, papá, ay, papá. Ishi pasaco aguacate suangi mana paktar hala chupia. El otro año, ese nomás se acaba, tú pasabas comiendo. No hay, no hay, no hay, no hay. Ocho, otra, cada pacho, vamos con. Chayshinami allpa mamita tukuy murukunata pukuchishpa, wiwakunatash wiñachishpa karashkamanta kashna mikunakupan. Chayshinami tantanakushpa sumaklla mikuykunata charipan, mutiku, papaku, makinchu, kuy aychaku, atallpaku, paltakukunatapash mikuyta charishpa kanakupan. Los comuneros danzantes de La Calera, de esta buena costumbre que tiene comer en comunidad. Así se celebra Fiesta del Sol, Inti Raymi, Hatun Puncha. Tushukkunata rikunkapash shamukkunapash shinallata mikuykunata charipan. Ari, warmi mamakunaka mikunakuwan shina shamunata yachapan kay tushukkunaman mikuchishpa kapankapak. Compañeras mujeres siempre tiene costumbre llevar comida a sus maridos para hacer comer. Taytakuna, golpe kaypi ayllu familiakuna, imasha, primeramente nipani nachu, ñukanchik Pachamama karashkakuta, tukuy granokuta almorzashpa kapanchik. Cada wata siempre shamunakupashkanchik, y shinallata Valle Pastigomantapash alli, allipacha tushushpa tukuchipashunchik. Chaymanta, pero machayta si ama yapa machashpa, más que lo que bailanapika ánimowan, ánimowan bailana, wampra, más que con conciencia, rikishpa, tranquilamente. Pero kashna ña todavía gentekunawan tantanakunara kanchik, más que warmi mamakunamantami pinaririn, shinakunamanta más que allikuta kay punllawan yallipashunchik, nachu wawakuna, golpe familiakuna, kay por último ñukanchik Pachamama karashka tukuy granokuta mikushkakuta tukuyllata bendicionta karani, mañapashunchik nachu. Dios te pague, tayta, golpe familiakuna, más que kayta, kay capitankuna kay fachakuta tantachishpa kapachik kullmata. Muyuk parte, muyuk parte hasta. Hatun ushaywan Cotacachi kuskata hapishkakuna kapan, kikin tushuywan. Shinapacha Cotacachi kitipi Hatun Punlla Inti Raymi tushuy paktarikupan. Chayshinami Calera llakta tushuykunata puchukanakupan kay 24 Inti Raymi kakpi. Shunkumanta yupaychapanchik kaykunapi rikuypi paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik. Kay washapipi rimay yanapak Achil Karashka Rafael Pérez Anrango ñan anchuripani. Allikuman yallipankichik, shukta punchawkama. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay TV, la vida de las comunidades. Me despido deseándoles que pasen muy bien. Rafael Pérez Anrango dice hasta pronto.